Tarmit ka bun lo a, ka chhiar thei ang chu maw. Pathian thu i lo ngaithla ang. Thuhnuairawlhte hnena chanchin ṭha hril tura Lalpan hriak mi thih avangin Lalpa Pathian Thlarau chu ka chungah a awm a ni. Ani chuan thinlung lungchhiate tuam tur te, salte hnena chhuahna thu leh mitangte hnena tan in hawnna thu sawi tur te, Lalpa lungawi kum thu, Lalpa lungawi kum thu leh kan Pathian phuba lak ni thu sawi tur te, lungngai zawng zawng thlamuan tur te, vut aia pangpar ṭhi hrui te, lungngaih aia hlimna hriak te, nguina thlarau aia fakna silhfen te an hnena pekah, Zion-a lungngaia awmte tan ruat tur tein mi tir a ni. Ani chu chawimawia a awmna turin felna thing, Lalpa phun te tih an nih theih nan. Zawlnei Isaia lehkhabu bung 61 chang 1 leh chang 3 zo a ni a, helaiah tawi te kan chhiar leh ang a. Mathaia bung 4 chang 16. Thim hnuaia ṭhute chuan eng nasa tak an hmu a, thihna hmun leh a hlima ṭhute chungah chuan eng a lo chhuak ta a, tia a sawi kha a lo thlen theih nan tih ziak a ni bawk a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za hnenah Thlarauvin mal min sawm sak rawh se. Amen. Hei Krismas kan hmang chho a ni a. Krismas kan hman chhohnaah hian Khuanu hian thil engkim mai hi a rel thiam mang e tih te ka rilru chuan a ngaihtuah a. Kan pi kan pute hun lai aṭang khan kan pi leh kan pute chuan ṭhal laiin fur pik lo thleng tur kum khat chhung zawng zawnga an tih tur leh pawimawh tur, an hnathawh tur te an rel fel ṭhin a. Kum tluana ei leh bar an zawnna tur atan ṭhal laiin lo an vat vek a, chutiang ang chuan an inbuatsaih ṭhin a ni. Tin, nulain tuah thing an pawm khawl a, theihtawp an chhuah a. Tin, ram vachal deuh te chuan ramhnuaiah, ram hril lamah sa zawngin an feh chhuak a, sa ei tur an zawng ṭhin a. Chutiang reng reng chuan kan pi leh kan pute khan hun an lo hmang a. Hun a lo kal a, fur te lo ni a, lo an thlo a, thlawh hman la a, theihtawpin a sur a sa hnuaiah thlantui farin vaimim te karah an ei leh in tur thawk chhuak turin ṭan an la ṭhin. Chutiang anga buai tak leh rim taka hah taka hna an thawh piah lamah favang kawl eng a lo thleng a. Chu chuan an thinlung thawpik te, hna rim avanga, hna ṭul avanga an buaina ṭhin thil tam tak te kha an thinlung a rawn ti thawveng ṭhin a ni. Hun a lo kal zel a, favang awllen an hmang a, hahchawlh nan te an hmang a, sikni eng mawi tak a lo chhuak a, chu mai piah lamah boruak thiang leh zan boruak thiang leh sikni eng mawi tak hnuaiah boruak an han hmang chho va, an phak tawkin an hlim ve em em ṭhin a ni. Kristian kan lo ni ta a. Krismas hun kan tih kan pi leh kan pute chuan kum zat an inzawh pawhin thlasik vawi engzat nge i hman ve tawh an ti ṭhin a ni maw? Kum 30 vel an nih chuan, thlasik vawi 30 chu ka hmang ve tawh an ti a. Chutiang te chuan kum zat khan sawi ṭhin a ni. Nimahse Kristian kan lo ni ta a, kan pi leh kan puten kum bul aṭanga kum tawp an lo chhiarah te pawh khan Kristiante chuan Lal Isua Krista pian cham lawmna turin Krismas hlimawm tak mai thlasik boruak thiang hnuaiah kan lo hmang ta a ni. Pathian malsawmna kan dawng zel a, chung hunah te chuan kohhran hoten theihtawpin Lal piang chibai buk turin, amah chawimawi turin, ama tana insem sawmin inkhawm zaikhawm kan ti. Kawtlaiah han chhuak ila, dai velah han vak ila, par mawi chi hrang hrang ten he Lal pian hun lawmawm takah hian vul zai an rel a, daia han chu a zing kara zing, thlasik ni eng hnuaia zing vur dai kan ti nge, dai fim kan tih hnuaiah ni a lo chhuak eng set mai a. Chu chuanin kawngko leh phulah te, tlangsam par sir siar te kha maw, a rawn chhun eng a, an tle sep sep mai a. Chutiang hunah tak mai chuan Lal Isua Krista lei leh vana lal ber mihringte chhandam tura leilung khawvela a rawn pian hun champha kan hmanna tur khan Khuanu hian hun ṭha min lo siam sak te hi kan vannei em em a ni. Chuvangin Pathian fak leh chawimawi mai te, ama tana inpek mai te hi amah ringtute tan chuan a har lo. Nimahse, keimahni lamah hian inthlahdahna sual te, thatchhiatna thlarau te, chung chuan min rawn tuam a, chu tak mai chu a ni. Thim hnuaia ṭhuten eng ropui tak an hmuh theih nan a tih kha maw? Fak hla siamtu khan engtin nge tih? Lal pian hun lawmawm tak kan thleng leh ta. Hlim taka lawmin zai i vawr ang, thihna thim hnuaia ṭhute tan enna ropui tak a thleng ta an tih kha. Thihna thim hnuaia ṭhute chu tute nge kan tih chuan, mihringte chuan misuala kan chhiar chu, zu rui hmang te, drugs ngawl vei te, mi ruk ruk ching ṭhin te, mi pawi sawi ṭhin te maw, hrohrang nat tak kan tih ang chi, mite tana hnawksak zawnga khawsa ṭhin te, khatiang mite kha misual, misual, mi awm ṭha duh lo kan ti. Nimahse, Pathian lamin misual thiam loh chang a rawn tih ve tak zawk a chu, Eden bawhchhiatna vanga Pathian ânchhe dawng tawh hnu, ama anpuia siam mihring hring fate kha Adama bawhchhiatna vangin, Adama anga thil tisual ve lo te chungah pawh thihna in a fan chhuak a, thihna chuan mi zawng zawng a fan chhuak tih thu Paulan Rom ziakah min hrilh a. Chu chu leilunga cheng mihring fate chanvo leh nihna a lo ni ta a ni. Pathian mithmuhah chuanin kan tenawm em em a, kan khawlo em em a, kan rilru, kan ngaihtuahna, kan suangtuahna leh kan nunphung engkim mai hi Pathian mithmuhah chuan bawhchhiatna vangin a lo tenawm zo ta a ni. Chuvangin kan tling zo tawh lo va, kan ṭhatna te, kan thianghlimna te, kan felna te pawhin van Pathian hnen a thleng phak tawh lo a ni. Engvangin nge kan tih chuan, amah kan anna tak mai kha Edenah khan kan hloh tak avangin Pathian zingah, Pathian hnenah chenga, amah nena tual khat ni tur chuan maw, thianghlim famkim, fel famkim, ṭha famkim, sual nei lo nih a ngai. Nimahse, mihring kan nih chuan kan pian chhuah phat aṭangin sualin kan piang. Mi ruk kan ruk lo pawhin kan ngaihtuahnaah hian eng eng emaw lo kal a maw? Kan felna lai, kan ṭhatna lai tam tak awm mah se, rawngbawltu kan nih thleng pawhin kan rilru ngaihtuahna hian thil ṭha lo tam tak a keng ṭhin, kan rilru aṭangin a lo chhuak ṭhin. Kan tisa aṭangin a lo chhuak a, kan tisa a bet tlat a, a ṭha lam zar kan hman ve leh fel ang takin kan lang a, a ṭha lo zar kan hman ve leh pawi tam tak kan khawih ṭhin. Chu chu kan nihna leh kan dinhmun dik tak a ni. Chuvangin kan ṭhatna te, kan felna te vang hian zaninah hian chapo thei tumah kan awm lo. Eden bawhchhiatna aṭanga Pathianin min thlirnaah chuan. Chuvangin bawhchhiatna vanga thihna thim hnuaia ṭhu kan lo nih tak avangin, chung mite chuan ama zara engna kan lo chan a, ama zara nunna kan lo chan a, ama mi, ama pa, ama khua leh tui, ama chhungte kan nih leh theihna tur atana van ropuina a rawn kalsan a. Khawvelah hian, mihringte zingah hian, van lalfa ni mah se, a inngaitlawm a, tlawm takin, leilunga mi retheite kan tih ai pawha rethei zawkin ran chaw pekna thlengah a lo pian pawhin an muttir a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan Pa Pathianin nang leh kei min hmangaihna vang a ni. Sual fate min zawng turin a lo kal a, a inngaitlawm a, thi khawp hiala thu zawm turin leilungah hian nang leh keimah avanga tuar turin a lo kal a. Chu a lo pianna, tlawm taka a lo pianna hun champha chu tun hunah hian kan hmang a ni a. Chuvangin amah chawimawina zawnah te pawh lawm chunga amah fak a. Hallelujah, lawmin i zai ang tia fak hla siamtuin a sawi ang khan, zaninah hian a mi hmangaihna vangin, a chhandamna ropui tak dawngtu kan nih avangin, amah hi hlim taka chawimawi tur kan ni. A biak bukah lawm taka kal tur kan ni. Ama thu tlangaupui tur te, ama ram zauh tur atana ke pen tur tein zaninah hian nang leh kei hi kan tlin vang, kan fel vang ni lovin, amah zawkin tling leh fel kan nih theihna tur atana mi thawhsakna hmangin nang leh kei hian mawhphurhna kan lo nei ta a ni. Chuvangin Lalpan min duhna te, min kohna te tihlawhtlinga, ama rawngbawl hna thawhna kawngah hian theihtawp chhuah a, a hrehawm deuh chang a awm a nih pawhin, khawnge Lalpa avangin kan ti hram hram teh ang, kan kal hram hram teh ang tih nunah te pawh kohhranhote hi kan tlan luh ngam zel a pawimawh. Chung aṭang chuan Lalpa tana inthawina thianghlim a lawm tlak ni tura kan inpekna chinah zel kohhran hi a nung dawn a ni. Chuvangin zaninah hian a hming pu kohhranhote hi Thlarauva nung tur kan ni, Thlarau hruaia awm tur kan ni, Thlarauva rawngbawl tur kan ni tih hi inhre chhuak thar leh a, zanin aṭang chuan hun kal tawh lam kha chu liam ta sela tih tak takna nuna heng hunpui kan hmanna boruakah te pawh mahni lam inbuatsaih thar tur khan zaninah hian kan thinlung te insiam thar ta ila, hlim tak leh lawm tak leh lungrual taka tumah thinna leh lunglen pawh sawi lova Bethlehema nau lo piang Immanuela chibai buka kuna amah fak leh turin zanin hun te pawh i hmang tlang ang u tih kha zaninah kan sawi chhuak ve ni sela, ama lamah sawt tlanna kan neih theih nan kan zavai atan Pathianin mal min sawmsak rawh se. Amen. Ṭawngṭai.